Hên sŭr ƀŭn Noel Green Simrô tŏ ngih Brah Mpôl Vin. Nđa oh kon nđa nor hên. Ncho ndeh nđa ngua um lă. Gĭt khân păng gĭt ncho ih pă bơ gĭt. Ăn lă sua tam pină tam la erbă ho. Kơ lah ŭch ncho ndeh, ih tŏ bơ gĭt dah rŏng ŭch khân păng gĭt ơm. Ôm geh. Ơ, ma nuă ni tah chao ni. Ơ, lŭ ngu teh tui ncho chĭt tui si. Tăm tam măng năm tah. Hă? Nau tâm ôp tâm mbơh ta sau sau grôch, ƀăp oh sau ƀăp prăp, ƀăp bơkai pă. Gĭt ndeh ê, ndeh kuŏng ncho, gĭt ơm. Nho ôp khân păng ƀăt. Nau mrăp sau ƀŭn. Khân păng ê dô bơkai, ƀăp prăp. Ncho ê rdeh, khân păng gĭt ơm. Ơi. Ncho ê rdeh mê ăn hŏ. Hă? Ncho nsum. Wi we kơ meh kăp a. Ơ, bah yu kro bri kro ta tê. Mâu kơ kuah ơm hiu đăm. Ni ma anh kuah. Ngran dô tê. Ncho nsum. Ơ, hên lor hŏ. Em sau ih bơkai. Ơ, sau pi ngai trŏ ngai dô ơm. Tâm hai, tâm hai, mă rdeh, yơh, ƀă klơ, ƀă rgŭng rơda. Mă sau ih bơh bơdơi. Oh kon di leo. Sŭr ƀŭn hiu khân păng a tê prăp ta. Ơ. Khân păng ncho ndeh ih. Uang poch. Ncho hai branh ôh lŭp gâp mŭ pa. Pa tah ma pa lah hê. Tŏ ndeh tŏ. Sau ê lah pa tah. Send address tu pa ian ba. Ôp, lai mpôl dah Rika tê. Ndơ pa lŭp ơm ê Rika hê. Gĭt lah nđa deh, lư gĭt. Tu năm dak dak khe pa soi oi mơ tu. Kop năm hô tu bơ khe sau năm, rbŭn tu năm khe ơm. Nau găn. Tơn ram mĭn srôi ram. Ăm bơ ăm dâl dâl. Kê tip oh nô kônh ban dul mpôl mpe bap. Tu năm tăn tăn ăn ăm hai kru ghe Việt Nam kru ghe bơ. Rbŭn bung buch rbŭn ăt ngih Brah ntô rbŭn. Ia i ju li da jas. Bơh gĭt, hello. Ơ, tu hên păt pôn ơ sau kon, sau ndeh bơkai. Hên lor prăp. Kon sau bru, ê ndơ sông sa, ntê khân păng. Nar păt. Đăp kơ dô ma tâm ngih Brah. He đăm dô, mbah sa lôt dô. Ma khân păng pơtê plang sau ta he dô, ma plang plang. He ăm ma nă, đăm păng, lah pa lah ngôch, dô môi. Hôi cha mbah lah skrim mi dô.